Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq ya ceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer heulof-ur, gaq-euq zifnyir deuq-anr khawf parya mawr joer-euq mirnae, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr mq-eu nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf Jarlif tiqcanr haw-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zawr gaq-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zawr gaq-eu baqdanae, aqdui gharduq muiqdui dui-eu jeq mrnaeq laf-eu garkawv tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw gardanr coeq ngaejawr-aq, yawqha-euq cawqdeuq gharduq par shaer naeq-aer nae, tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq gar lafkhoer mrcaw kar-eu laer heulof cawq ma. 1 Yorhaq yawhuiq 4-anr aqduimaf haw kar-eu. Aqduimaf Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawgeuf kar-eu arlawr. 1 Yorhaq yawhuiq 4, yawzaq 9 nae 10-anr gui-awr nae tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heulof-aer bisiq laf-euq mae. Zaqmar baqdanae aqdui daefnya ni Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf, mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq-eu laer aqyawf-euq Zaqmar bi oe-euq gar aer-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan iqnyir deuq nae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu garkawv tiq ja shawr mawf mya arlawr. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae aqdui-anr aqjeq mrnaeq laf-euq nga. Iqnan Jarlif heudeuq-anr nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heulof-aer bimawr laf-euq mae jeq. Aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui-anr binaeq laf-euq mae laer aertaq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae jeq. Aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq gharduq, aqdui iqbax bibuq-ir gharduq, Zaqmar tiq ghaq taef khawf bi oe-euq gar ghoer-eu gaq laer kur mae jeq arlawr. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq-aq heugar kur mae laer Jarlif-anr byacaev boftaq nga arlawr. Ghoer-eu gaq-eu-aq aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu jir maqngeur. Aqdui tsawrhaq cawqcawq gaq gar jir aer-eu jir maqngeur-a arlawr. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq gar aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq gar aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnyir deuq nae garkawv heu-anr tafler-awr heulof ja shawr mawf mya arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr gaqdui dui-eu mae arlawr. Aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf kamr shir peuq ngae keuvni gaq-eu mae arlawr. Yorhaq sanqbof lafkhoer heulof boftaq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr gaq-eu arsaq saq ngae keuv gaq-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Heu-aq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq laer kur-eu mae arlawr. Aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jir loq mae, maqloq maqngeur. Yeqsur-anr gaq-eu ngeur nar, Yeqsur-euq zaq ngeur nar, tiq ghaq tirghaq gaq laer aertaq-euq mae arlawr aqdui-anr jir. Aerkhawf heugar ghoer-eu gaq laer maqkur-a arlawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, aqdui-anr muiq-eu jeq, muiqdui dui-eu jeq, muiqdzaeq-eu jeq janrnaeq laf-euq gar Miqyaer-euq ghoer-eu gaq laer kur mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq lof-aer heugar tafler nae dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf garkawv geukawv-anr ghoe nae daeq ja-awr nae dzawgeuf paq nga laer aqyuif nyir deuq ghovshaw ler paq-aer ngaq-anr aermawr mawf mya arlawr. Beqtuvluv garkawv yawbae aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Beqtuvluv garkawv maqdzawgeuf-euq yawkaq heulof-aer tiqdawq aermawf nya. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq tiqpov tiqnav shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, maeqsuq jeq maqaer, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, aqcawq naq gha lar-eu jeq maqaer, tiqpov nav safdawr yabaw-eu jeq maqaer javnya-eu mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf heudeuq tanqpuq ngae, aqduimaf heudeuq yatanqpuq ngae, Sanqpaq Miqyaer maeqhu paw aqdui-anr muiqdzaeq-eu jeq janrnaeq laf-eu ghae nga laer aqduimaf hageuf kar-eu. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Beqtuvluv-euq daefzir-aq tiqnan keuvle ngae, uqcif mirlan ni zadzae khawf, ngaqshaq maqnyaef mi nya lawr. Lurkaf yawhuiq 5-anr gui nar-aer mawr mae. Dzeurlar ngae, aqjox nawq ngaqshaq dzaedzae-aer, ngaqshaq nyaefnyaef-aer, ngaqshaq anq-anq-aer, Gaqliqlaer lan-anr bae jawrjawr-aer, mrjaf khawf dawr-euq tsawrhaq pyeuf mae lawr. Ngaqshaq nyaef-eu bi duidui mae. Aerkhawf, khoerngae nan keuvle ngae aqyawf ngaqshaq maqnyaef mi nya lawr. Gaqliqlaer lan heulan-anr bae tsawrmyanr smqmyanr kur mae lawr. Aqyuif nyir deuq guimawr taq dur. Naqbar tiq-aq, Geqneqsaqlaer lan laer kur mae lawr. Naqbar nyiq-aq, Gaqliqlaer lan laer kur mae lawr. Naqbar smr-aq, Tirbeqlir lan laer kur mae lawr. Mar-awq nar, Tirbeqlir aq-iq, Geqneqsaqlaer aq-iq, Gaqliqlaer aq-iq, heulof kur mae lawr. Mar-awq gar, tiqmir mirlanr ni Beqtuvluv za dzae ngae, ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mi nya lawr. Aqyawf daq gar lar keuvlar-euq mae. Noeqzanq lar-euq mae lawr. Nishawq ngaqshaq anq-eu maqjav lawr. Irkanr ghofler nae yawqha-euq miqzaq, yawqha-euq zaq, yawqha tsawrmawq, yawqha-euq aqma aqda bidzaq bidawr-eu, ghawqnyoer ir-eu, tserpyur ir-eu maqpar anr-a lawr. Ngaqshaq maqnyaef mi nar-a lawr. Uqcif mirlanr ni za dzae-aer nae ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mi uqtaf, uqbya byalar-awr nae nuima cawvcawv-aer ya ciqbu luf ngae, Beqtuvluv-euq daefzir gharduq aryaer huiq duidui-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur oedov mae lawr. Aqmeq. Mircif tiqmir mirlanr ni ngaqshaq maqdzae mi-aer, nuima cawvcawv-aer ya ciqbu ciqbu-aer jawr ngae, Beqtuvluv-euq daefzir gharduq aryaer huiq duidui-eu ghaq, aryaer huiq dzaeq-eu ghaq, guiqlanq yawdzanr-euq yawsanr pyeuf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur oedov mae lawr. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, tiqpov tiqnav aqduimaf ya shaq ngae, ya zanq ngae, ya maeq ya shuf, ya nar ya gawr, aqcawq aer doer gar yadaq, aqcawq naq ghaq gar yadaq, aqcawq byaerdzae laf gar yadaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq, nishawq ngae nan ngaq gharduq yawmuiq jeq mrnaeq ghae nga laer hageuf kar-euq. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr bae Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, ircuf naf-eu canr ir-awr nae ngaqshaq milarni za dzae-awq laer aernaeq mae-a lawq, Beqtuvluv-anr. Aqduimaf sharnoeq-awr sher, aqnyir deuq. Beqtuvluv-aq, ircuf naf-eu canr za maqdzae-euq lof-aer pyeuf-eu mae-a lawq. Lanq khoerlanq Beqtuvluv siqnya jir mae ma-aer nar, aqgeu canr ngaqshaq ur-eu, aqgeu canr ngaqshaq maqur-eu, a lawq, ircuf yawnaf-anr khawf aqyawf dzae-eu mae-a lawq. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur ngaqshaq milarni ircuf yawnaf-anr ir-awr nae ya dzae-awq laer aernaeq ngae, Beqtuvluv aerdawq maqleur ni, uqcif tiqmir mirlanr ngaqshaq maqmir-euq, tiq mawr-iq maqnyaef mi uqtaf, nuima cawvcawv-aer yatawv ciqbu ghaq-euq keuvlar-euq mae-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq yawr aernaeq mae, ircuf naf-eu canr ir-awr ngaqshaq milarni dzae-awq laer. Awr, ngar uqcif mirlanr ya dzae-euq ngaqshaq tiq mawr-iq maqdzae mir-a. Aerkhawf, nawr khaer-eu mirnae ngar dzae ma, Sanqpaq-or laer aernaeq mae, a lawq. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq gaqler-eu lof mae, a lawq. Sanqpaq Miqyaer Beqtuvluv-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Beqtuvluv uqcif mirlanr ngaqshaq tiq mawr-iq maqmi nya-eu siqnya-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr guiqlanq bif-eu gharduq oekeuv-eu mae, a lawq. Aqmeq. Khoerlof durni aqdui daefzir lafkhoer jir, aqdui shaqluf-eu, aqdui zanqluf-eu, aqdui narluf-eu, aqdui gawrluf-eu, aqdui noeqshaq luf-eu, aqdui yadaq luf-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur mawrluf mae, a lawq. Heulof-aer aqduimaf hageuf kar-eu. Aerlof-aer Beqtuvluv ircuf naf-eu canr ir-awr nae ya dzae ngae, za tiqpov dzae taef-aq, ngaqshaq ghawqmyani mir nae lawqnyiq lawqnyaef byan gar yamawr mae, a lawq. Haleluya. Mirtsaq khoertav tiqpov-iq maqpyeuf haw-aq, tiqgar-iq maqgaq haw-aq, za tiqpov dzae gar lawqnyiq lawqnyaef byan nya laer aer ghaq-a lawq. Gaq-eu aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq Beqtuvluv-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr guiqlanq janrnaeq mawf-eu baqdanae, Beqtuvluv jawrgar oekeuv-eu mae, a lawq. Guiqlanq yawjanr-euq yawsanr ghaq oekeuv ngae, dzeurlar ngae aqdui nae shaq-eu zanq-eu tser jeq yar jeq ngae byov jir-eu mae, a lawq. Aqmeq. Guiqlanq yawjanr-euq yawsanr ghaq aqdui-euq daefzir lafkhoer oekeuv ngae, dzeurlar ngae aqdui nae nuima cawv-euq, dzeurlar ngae aqdui nae noeqshaq-eu, aqdui nae yadaq-eu dawqtawvluf ngae byov jir-eu mae, a lawq. Aqjeq mirnae nga, khoernav miqtser muiq-eu guiqlanq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr janrnaeq laf nya-eu mirnae mae, a lawq. Aqmeq. Teumirnae, aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq Beqtuvluv-anr gaq-awr nae Zanqler paq-aer ghae-eu, nuikhanr shirlar duidui paq-aer ghae-eu guiqlanq janrnaeq le-eu lof-aer, aqdui-anr khawf gaqdui dui-awr nae nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu guiqlanq janrnaeq mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae lawq. Aqmeq. Beqtuvluv ngaqshaq ghawqmyani nyaef mi-euq mae lawq. Teumirnae aqdui-eu daefzir lafkhoer jir, tiqpov tiqnav ya shaq ngae, ya zanq ngae, ya nar ngae, ya gawr ngae, ya maef ya shuf ngae, aqcawq aer doer lar gar yadaq ngae, aqcawq naqgha lar yadaq ngae, aqcawq byaerdzae lar gar yadaq ngae, nishawq muiqdzaeq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer ngaq gharduq laeqhmq taq-euq nga laer aqduimaf hageuf-awr yawdaef daef kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Jarlif heu canr tafler-awr nae yawqnan yawq yawqpov yawq ircuf paer caf davlef ma lawq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Iqnan keuvni bidaq keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq ya ceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir-awr saeqkhanq saerluf. Gaq-eu zifnyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joe mirnae laqkhaq caer mya. Yawqghaq navluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr mqmaq nae nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma. Mirnan nan aqduimaf tiq yorhaq yawhuiq oeq yawzaq ghoeq nae caer-anr guiq nae dzawgeuf ghae ma lawq. Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu maqngeur-a laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae aqduimaf-euq iqbax bibuq-ir-eu gharduq aqyawf-euq zaqmar bi oe-euq gar Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq laer kur-a laer boftaq-euq mae lawq. Aqdui Miqyaer-anr gaqnya gaqnya gaqma laer arnav aer-euq khawf, Miqyaer aqdui-anr miqter maqgaq naeqlaf-euq gar gardanr maqtsoeq-a lawq. Miqyaer nae aqdui-anr miqter gaq naeqlaf-euq hmq aqdui za ngaejawr-aq, awrlawv lawv-aer myanrlar ngae aqdui Miqyaer-anr gaqkhof nyalar-eu mae. Aqmeq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr bae aqduimaf dzawgeuf ghae ma lawq. Lurkaf yawhuiq ngaq lafkhoer, uqcif mirlanr ngaqshaq tiq mir tiq mawr-iq maqmi-aer shaq ngae, aqyawf gharduq aryaer huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur oedov-awr, aqyawf-anr gaqdui dui-eu baqdanae aqyawf-anr muiqdzaeq-eu jeq janrnaeq le-euq laer, ngaqshaq ghawqmya mir-awr lawqnyiq lawqnyaef byan-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf ghae ma lawq. Mirtsaq khoertav za tiqpov dzae-eu gar ngaqshaq lawq nyiq mawr nyaef byan-euq-aq maqjav-a lawq. Tiqgar-iq jav ya lawq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae Beqtuvluv-anr mrnaeq yaf-euq zanqler paq-aer gar teumq pyeuf-eu mae lawq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr arnavni gaq-eu nga laer byaqmawr naeq-euq mae lawq. Khoerlof durni aqdui-anr Miqyaer arnavni gaq-eu garkawv zaqmar baqdanae aqdui-anr byaqmawr naeqlaf-euq mae lawq. Aqmeq. Iqnan khawfni tiqpov-a lawq, Beqtuvluv-euq garkawv nyiq kawv tiqkawv-anr aqduimaf par dzawgeuf ler kar-eu-a lawq. Beqtuvluv aqyawf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan yawqjeq navluf byaerdzae nae cantae-euq baqdanae, ghawqmya jeq puq haw mawr haw-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr jir ghawqmyani gaqnya lar-euq gar yamawr mae lawq. Aerkhawf tiqnan keuvle ngae Sanqpaq Yeqsur iqbaxzaq-euq gharduq mirtsaqzaq deuq nae lafyaf khoertav kamq shir gar yadaq-eu keuvlar ngae nan, Beqtuvluv-euq gharduq noeqshaq-eu arnan jir keuvlar-eu gar yamawr mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr gaq gaq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr nuima taq coer taq coer-aer can-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav tafsaef ghaq ngae Beqtuvluv noeq maqdov-a lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-awr smq nan nar ghofdaef lar ma laer aertaq-euq mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae maqjan coer-a lawq. Shir-awr ghofdaef lar-eu aer ghaq maqjav-eu baqdanae maqjan coer-a tsawrhaqzaq-a lawq. Khoerlof durni iqnan jir tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr nae maqjan coer-a lawq. Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav kamq shir-awr duqpanq ngae nyiq mir byanlar khawf maqghofdaef lar-a lawq. Aqyawf-aq smq nan laer aer-eu mae lawq. Beqtuvluv noeq nae maqdov-aer pyeuflar-awr nae ngaqshaq nyaef khof-ir mae lawq. Aqyawf ngaqshaq nyaef khof-ir-awr nae, dzeurlar ngae ngaq nae mr-euq khoer yamr khof ngar ngaq saqlaq jir maqjawr ghaq laer, ngar ghaq khoer har maqpar ya, ngar noeqtmq khar maqpar ya, ngar nuima huiq khar maqpar ya, ngar ngaq saqlaq jir maqjawr-eu ghaq laer nuima cawvlar-awr nae ngaqshaq nyaef khof-ir gar yamawr mae lawq. Khoerngae mir Beqtuvluv ngaqshaq tiq mawr-iq maqya ni zanqler paq-aer par ghae-eu mae lawq. Uqcif mirlanr ya dzae-awq ngaqshaq nya, uqcif mirlanr dzae-awq ngaqshaq maqnyaef nya lawq, maqnyaef mi nya lawq, uqcif mirlanr khawf ngaqshaq tiq mawr-iq maqya lawq. Uqbya byalar ngaejawr-aq Beqtuvluv nuima cawvcawv-aer lanr-anr cae jawrluf ngae, aqyawf gharduq aryaer huiqdui dui-eu aqyawf-euq kakhof ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur oedov-eu mae lawq. Aqmeq. Aqyawf ghofdaef lar-awr nae oedov-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngae shawq zaq-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae Beqtuvluv jawrgar oedov-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae Beqtuvluv jawrgar oedov ngae, Beqtuvluv ngaqshaq tiq mawr-iq maqmini par jawr-eu mae. Aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv bae arnav-aer gaq nga. Beqtuvluv ngaqshaq maqya ni kharshaq ngae, Yeqsur oedov gar dur nga lawr. Oedov-awr nae lawq-euq armar paw ngaqshaq milar ni yadzae-awq lawr laer aernaeq mae lawr. Aerlof-aer Beqtuvluv lawq-euq armar paw yadzae ghae ngae, ngaqshaq ghawqmyani pafler-euq mae lawr. Ngaqshaq saqma taef-aer 153-awr pafler-a laer boftaq gar yamawr mae lawr. Yorhaq yawhuiq 21-anr gui nar, garkawv heu yamawr mae. Aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Beqtuvluv-anr gaq-awr nae, Beqtuvluv kharshaq lar ngae, Beqtuvluv khar noeqzanq lar ngae, Beqtuvluv ghaqdoer khar doer lar ngae, Beqtuvluv nuima khar cawv lar ngae, aryamq tsaqtsaq ni kakhof naeq-euq gar, cawba naeq-euq gar, bosav naeq-euq gar, guiqlanq bifnaeq gar yamawr nga. Teumirnae aqdui-euq daefzir jir heugar dzawgeuf kar-euq. Aqdui tiqpov nar, Miqyaer-anr janjan-aer daefgar nae, Yeqsur Kali-anr ghaq ghoe ghoe-aer daefgar nae, yashaq-eu khawf javlar-eu mae, yanoeqzanq-eu khawf javlar-eu mae, yanar yagawr-eu nuima yacawv-eu khawf javlar-eu mae, ghaqdoer yadoer-eu khawf javlar-eu mae, aqcawq ja bular-eu baqdanae maqaer, aqcawq ja doerlar-eu maqaer, aqcawq naqgha lar-eu maqaer, aqcawq noeqteq lar-eu baqdanae maqaer, ghawqmya pyawq-anr ghaq baqlar nya-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr muiqdzaeq hmq janrnaeq laf-eu ghae nga laer, nuima lafkhoer janr yif-awr nae yawdaef daef kar-euq. Teumirnae, iqnan aqnyir deuq-anr, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq tiqpov nav yashaq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer buq-ir-eu jeq jav mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr gaqdui dui baqdanae buq-ir-eu garma sardanr-eu ghaq pyeuf mae laer, iqnan muiq-eu arnyaf lafkhoer ghaq-eu aqnyir deuq naeq-aer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-eu ghaq yurma-a. Yawqghaq nan khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawr-aq, aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf nar-aq, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caevluf nar, nuisar jeq nuisar jeq taef maeq taef maeq, yawqghaq lafkhoer nawr jawr-eu mae, nawr nuima siq-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae yawkawr